Byaubilepo bamo bantu, mu kyalo mwajinga kilaka, kechi mwajingapo mema ne. Pano banyama baumvwañene kwamba amba, byo tubena kumvwa kilaka pa juba ne pa juba, twayai tumvwañane tupoye mushima. Kya kine banyama baikele bavula bonse mu musanza. Bonse babingalika, babimfulwe, banzovu, babokwe, basontwa, bonse balumbamine panga pamo. Ke kutendeka kupoya mushima, kupoya, kupoya mushima. Mushima washika ne kushika, ne mema tupa wakane, tupu, tupu, tupu. Amba ye tutome mema, tutome mema, tutome mema. Bonse bankovu. Mwane batomene jojo juba mema, batoma kya kine kine mema. Byo batomene awa mema, amba ine pano twayai tuye na kuja lelo, pa kubwela twikutishe kya kine kine mambo tuji na mema. Baya ne kuya mungye. Kañonyi nanchi byo babena kupoya mushima, byo babena kubaka, kañonyi nanchi kaji kwiulu keno kibatajisha. Pano amba aba bantu bete mwabibye, nsa kwibobanyi byepi pa kwamba amba bakabenemo? Kalanguluka, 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 amba o ine nanchi muwa, nsa kowelanga mu awe mushima inge baya na kuja. Naowa, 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 byo basa kwiyanga amba batome mema kutana bimema byauba byepi, byavundankana. Kya kine byo kalangulukile byobyo, lukelo byo baya na kuja banyama nyi, kaponena mu mushima. Kaowa, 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 katendeka ne kwimba. Vampuya keverekerero, konyi muritete. Vampuya keverekerero, konyi muritete. Sambakana vasakurwarero, konyi muritete. Sambakana vasakurwarero, konyi muritete. Chankili, konyi mulitete. Chankili, konyi mulitete. Chankili, konyi mulitete. Kaowa, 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 kaowa. Kamona kwamba amba mema neakumbisha. Kabwela katumbuka pululu kwiulu, kabwela kaikala ne kwikala. Banzovu batanshi tebelenga. Kutana mema avundankana. Amba bavundankanya mema abye bankovu nyi, inyi bakalulu nyi, inyi bakasha nyi, inyi babingalika? Amba bakiiye. Babokwe baikalatu bazhingilatu bakutumanatu. Katanda kano ke banzovu baiya. Kipanyi kya banzovu. Katanda kano ke kipanyi kya bakalulu, kipanyi kya basontwa, kya banani kale, kya bampenge, kya bangulube. Amba ine kampe bangulube betaka mu mushima. Apa mwane apa kwaikala ne kingi kutoboka. Babena kutoboka na baba banzovu, babena kutoboka na babokwe, babena kuba mwane. Kakala, kakala ne kulwa panga pamo. Balwa, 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 balwa. Mo babena kulwila mema akenguluka. Batendeka kutoma, batoma, toma, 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 toma. Lukelo bwakya. Amba tuyenga na kuja. Kabwela jikwabo kañonyi. Amba lelo mino mbena kuya kukumba kya kukumba mema lelo. Amba kechi basa kutoma ne kutoma lelo ne. Kawera kaikira dzuka umushima. Katendeka kwimba. Vampuya keverekerero, konyi muritete. Vampuya keverekerero, konyi muritete. Sambakana vasakurwarero, konyi muritete. Chankili, konyi mulitete. Chankili, konyi mulitete. Mwane kakumba, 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 kakumba. O, kabwela katumbuka kaikala ku kichi. Ajo juba ajo bampenge batanshi baiya. Kutana mema bibye. Ine mwane ne mukila bamujonda ne kumujonda bazhingila. Amba mbele kupembelela babokwe. Lelotu lelo ne mwane ne. Katanda kano nzavulu babaiya. Amiwa, ayebe mamu wange natwela mutwe nshingo natoma, natoma, natoma. Kabiji babobe bibye, amba ine lelo. Mwane balwa, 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 balwa. Pano bakote, banyama aba baji na matunzo. Ki ka kibena kulenga bibye? Mukwabo kakote amba ine ami kesha kechi nkaya na kujapo mungye mbu ne. Nkekalatu ponka pano. Byo bwakile lukelo. Tuyenga, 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 tuyenga. Amba tukitomena jimo mema. Batoma, toma, toma mema. Kakote kashala kafyama. Na bamonetu kañonyi kafumatu kwiulu pululu kaponena mu mushima. Amba mwaya ne kañonyi kampe ke na kutoma. Katanda kano katendeka kwimba. Mba lelo mino, lelo mino ne lelo nembena kwiya kumba mema, nembena kwiya kumba lelo mema. Katwela mo ne kutwela mo na kwimba. Bampuya kebelekele lelo. Vampuya ke va-, vampombo. Va-, vampuya vampombo. Ampuya que verequerero, coñi muritete. Ampuya que verequerero, coñi muritete. Sambacana basa curvarero, coñi muritete. Sambacana basa curvarero, coñi muritete. Chankiri, coñi muritete. Chankiri, coñi muritete. Chankiri, coñi muritete. Chankiri, coñi muritete. Mwane, mm, ka, ka, kakote kaya mushima kasumbiramo. Kutala kañonyi kena kuwange, kakaja bibye, kakakumba bibye, kaja, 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 kaja. Mba mema onse batoma, toma, toma. Oh, nanchi kañonyi kena kona na mema. Mba banyama bena kulwa kyakuba bampombo, bena kwibapuma kyakuba bampombo. Ha, mba ine bampombo bayanda na kwibapuma. Ha, bampuya bena kwibajaka mwane bijaka kyakuba kine nakapone ba kuku, nanyi kale. Mba nanchi kañonyi. Mba nakumya. Yo kebeya, mwane ne kutoboka, shaya, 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 shaya. Aka kantu kañonyi kena, mba ine mwane ne, mwabepa mama, nsakumupumina kumo ne ba. Nsakumupumina kumo. Oh, inge nabepa kyawama. Lukelo bwakya, twakutoma mema, batoma, toma, toma. Mwambila mukwakakote, mba ine bakwetu, mushale lelo. Mukwabo naye washala, kañonyi kabwelamo. Napo kaimba, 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 kaimba. Mba talai bakwetu, mba ye kañonyi. Pano byo baiya byobyo pa kubwela nyi. Mba ine kulwa ne. Kulwa ne, kesha, kumona kaya ne. Kanyema ko ne kunyema kwiulu, kakafyama ne kungi. Mba kesha, mukafyame tu bonse. Mukamone kakumba byobyo mema. Kya kine bafyama, fyama, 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 fyama. Kaiya, pululu. Kumvwa mba lelo, mbeno ki lelo, basakwipuma nyi lelo, basakufwa lelo. Basakwipuma ne butemwe bonse tu usakupwa. Kabijike kyo bakete mwaji kwabo ne. Katendeke ne kwimba. Bampuya kebelekele lelo, konyi mulitete. Bampuya kebelekele lelo, konyi mulitete. Sambakana basakulwa lelo, konyi mulitete. Sambakana basakulwa lelo, konyi mulitete. Chankili, konyi mulitete. Chankili, konyi mulitete. Chankili, konyi mulitete. Chankili, konyi mulitete. Kakumba, kakumba, kakumba. Mba kandeshai kakwatai ne banjabulu bakakwatai. Batwela mo ne nshingo banjabulu ba. Bekadonsa ne kwikadonsa kañonyi, monka bekakwachila mu kanwa bibye. Kapumai. Nanchi ko ketulengela nanyi kale kulwa. Bekakwata ne kwikakwata ba nanyi kale banzovu. Bekatumpika mwiulu, bekabwezha panshi, bekatumpika mwiulu. Mba kwikepaya ne, kwikepaya ne, kambe bulongo. Bekatone kutula. Kika. Mba ine, nabe namba mambo mwitemesha kya kine kine kwamba'mba mwaikala pamo, mwapoya ne mushima, ke mutomene mema bulongo. Namba aba bantu basakalwa byepi. Mba ponopono natendekele kukumba abe mema namba mulwenga. Amiwa yami nakulenga namba mulwenga, yami najinga kalwisha balunda. Nanchi, kino kishimi po po kyapelejile, aba aka kañonyi bekepayile, ne kufwa kafwa. Mwane, ne lelotu, abye bintu byena kumweka. Mwafwainwa kwikala pamo mwitemwa. Nangwa bankasa ne kolo tu. Nangwa bantu tu bangi mwitemwa. Pano kwiyatu unga umo pamba, oh, mwaumvwa aba bantu bendi bo mwitemwa nabo byo baubile. Baubile bibye ne byo bemunenanenanga. Mwayuka tu bintu bya kukwambila kumba, jioka bemone kuya meso konka ko. Ponkapo tu ke kutendeka kutoboka. Mwane ne jilenga kama, mukwenu wasama, tu ke ne munene pone mba ine. Ke kumukanjikizha mukwenu aye wabujile kubapo kyatama nyi. Ponkapo tu ke kutoboka ke kulwa. Mwane pa ne bumbai bwa byepi bwapwa. Ne lelo bakakubukubu ko baji. Mwane, mo mwayila kino kishimi kyetu, aka kashala, aka kanyonga.